Tako' sè binè' pas ngoca', sè anu nè, cora' nyamanan bhâreng embiyan. Sè binè' pas ngoca', cora' lebbi serru bân embiyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdhina tanya tentang masalah khutbah Jumat. Saya, abdhina, dua masjid itu berbeda dalam hal penyampaian khutbah. Yang pertama disampaikan murni bahasa Arab, yang kedua disampaikan dengan istilah sistem penyampaian pidato. Pertama, saya, bhâdhân kaulâ tanya'aghi masalah keutamaanèpon, ka'dimma utama antara bahasa Arab sareng penterjemah. Yang kedua, masalah kelamaan, kan manabi terjemah ka'dissa' banyak di antaraèpon bhâdhân mengalami lebih lama daripada salat Jumatnya kadang-kadang. Kayak itu, Pak, petanggurannya ke, apa, keutamaan salat Jumat gitu. Sekali itu. Begini, khutbah itu kemudian sekarang sudah banyak diterjemah, nggih? Khutbah itu banyak diterjemah. Lebih utama mana, Arab dengan non-Arab? Lebih utama Arab. Mon ta' ngartè bâbâ, ghi, kor la ngartè jhâ' ghânèka khotbah bânnè nyam-ngaranyam. Ngartè? Nah, kalau ingin pesan tersampaikan dengan bahasa Arab, yang penting, kalau ingin pesan tersampaikan dengan bahasa di luar Arab, yang penting yang harus berbahasa Arab adalah rukun-rukun khutbahnya. Sèttong conto, إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. فيا أيها المؤمنون، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Para jemaah-jemaah Jumat yang berbahagia. Ghulâ neng è Plumbungan nerjemah, tapi jangan terlalu lama. Kalau bisa isinya bukan yang menyentuh keseharian, yang urusan politik apa, jangan masuk di khutbah. Jangan. Jangan. Jadi apa? Adalah dorongan untuk ènga' ka Allah, dorongan untuk ènga' ka akhirat. Begitu saja. Ya, jangan terlalu lama. Terlalu lama pas enga' pidato tèla sajhâm. Bukan. Yang penting mètto anu sekitar 20 menit, ya, atoran. Mon ghulâ ta' toman dâpa', paling 10, 15 selesai. Lagi. Boleh? Anu, Mika. Mam, mana, Mam? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wa' binè'an bâdâ marè, lakè'an binè'an. Ayo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mau tanya, Kiai, hukumnya zikir sambil mendengarkan ceramah itu bagaimana? Itu saja. Ndak apa-apa. Ndak apa-apa, Kiai. Zikir sambil dengar ceramah ndak apa-apa. Zikir sambil lihat TV ndak apa-apa. Ya, makasih, Kiai. Ya, yang penting berzikir. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ngèrèng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Manabi maca shalawat è dhâlem parjhâlânan ngangghuy tanang sè kacèr, ngangghuy tasbih, panapa ollè? Sabâb tanang sè kangan ka'dinto teppa'an nyetir. Adâ' remma. Manabi maca shalawat è dhâlem parjhâlânan ngangghuy tasbih, ngangghuy tanang sè kacèr, panapa ollè? Sabâb tanang sè kangan ka'dinto teppa'an nyetir. Ndak masalah, ndak masalah. Padâ bân orèng sè nèka. Kadhi ponapa hokomma negghu' Qur'an ngangghuy tanang kacèr, makro ta' sampè' haram. Napa polè ghun tasbih? Ndak masalah. Oke. Ollè sambi nyetir. Oke. Kadhi ngakan, tasbih jhâlân. Dan apa? Jhâ' ghun tatakram mangkèn. Oke, terus, terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini mau tanya, Pak Kiai, dalam amalan kan ada Sayyidul Istighfar. Terus, apakah ada Sayyidus Sholawat? Yang pertama. Yang kedua, ingin tahu maknanya bacaan yang minggu lalu dikasih oleh Bapak Kiai, ya Sayyidi. Ada, ada itu, ada. Bahasa Suryani itu, bukan bahasa Arab. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Istighfar ada Sayyidul Istighfar. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Kalau sayyidus shalawah apa dah? Tidak ada. Kalau paling utamanya shalawat, ada. Apa? Shalawat Ibrahim. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. Karuwa. Oke. Tidak ada bungkana shalawat, tidak ada. Ada lain? Laut. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pertanyaan kaulâ ka'dinto, Kèyaè, bâdâ sèttong mangkat orèng ka Jakarta. Ollè 3 taon manèngghâl. Manèngghâl ka'dinto, ollè 3 malem èpangghi bi' tatangghâ. Karna ampon 3 malem èbukka' labâng ka'dinto, pas èentarè polisi, pas èkèrèm dâ' rumah sakè'. Èkèrèm dâ' rumah sakè', pas ca-kanca nèka mator, ta' langkong, Pak Dokter, èso'ona bherrisèna ka Madhurâ. Karna ampon soccè, èbâdhi pettè. Dâpa' ka Madhurâ, kapan èpatoron dâri motor, la nèka sè mokka' nèka ta' bisa karana ampon bâu. Kadhi napa carana manabi sabâ' sareng pettèna otabâ èbukka'? Karana sè mokka' ta' bisa, ampon bâu. Dhâbuna kèyaè, mator, torè bismillah salamet, dâ' nèka. Napa sah, napa bhunten, dâ' ka hokom? Karana ta' èbukka'. Mator sakalangkong. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mon kèran ampon bâu, bucco' è dâlem, otabâ ancor, ampon hasil otopsi ancor, ta' osa bukka'. Ta' osa bukka'. Kecuali pajhât orèngnga ka'dinto ghi' ta' ancor, kongang, maka bukka' pettèna, sabâ' ka dâlem, anu, ka kobhurân bâdânna. Mènabi ampon ancor, bâu bân èn-laènna, sudah sangat udzur tidak bisa dibuka, jhâ' bukka'. Ghi enten tanam. Ghi bhender dhâbuna kèyaè. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat, insyaallah. Insyaallah. Oke, saè. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaanèpon masalah nganyarèn kabin, Kiai. Apa yang menyebabkan orang itu harus memperbaharui nikah? Demikian, Kiai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cora', cora' nganyarna, Man. Allah, tarè. Tajdidun nikah, ngghi? Nganyarèn kabin, nganyarèn nikah. Nganyarè kabin nèka bâdâ dua pendapat. Sè pertama ka'dinto nganyarè kabin nèka membatalkan akad yang pertama. Pon, tiga pendapat. Membatalkan akad yang pertama. Bân nganyarèn, mon sampè' 3 kalè berarti telak tello, mon. Ghun ngètèk. Nèka pendapat sè pertama. Jadi pendapat sè pertama, mon nganyarèn, berarti pernikahan sè pertama batal, berarti telak tong. Nganyarè polè, telak dua. Nganyarè polè, telak tello. Nèka mon sè pendapat pertama. Pendapat yang kedua, itu boleh. Littajammul wal Littajammul wal ihtiyat. Apa itu tajammul? Gus-mabhâghus. Bâdâ kèyaè sè adhâbu, "Berrâ' nyaman binè sampèyan nèka." Kaulâ marè. Kaulâ, anu, dalil dâri nèka. Dalil dâri littajammul wal ihtiyat. Jadi artinya apa? Ada dua pendapat. Tapi kebanyakan ulama mundhut sè dhâbu sè nomer dua. Ta' mabâtal ka sè pertama. Berarti, nèka berarti bânnè amakna tellak. Ghun nyar-nganyarèn. Kèng jhâ' li-saghuli. Mon ta' andi' alasan, mon andi' alasan, ya torèn. Jhâ' sakejjhâ' nganyar, nah, bhân taon nganyar, sakejjhâ' nganyar. Ya, mon polana nyaman ka sè makabin ghâllu. Ya, masa apa ta' bârri' apa-apa, deh. Terus kemudian pertanyaan beliau, apa saja yang harus, ndak ada sih, ndak ada sebenarnya. Kèng coma, mon tidak punya alasan ihtiyat karena berhati-hati, kèng bâdâ sè kèrana bâdâ dhâbu sè lebbi bhâghus, anyarèn nyaman polana bâdâ, mon tadâ' pètodhu-pètodhu lebih baik janganlah. Jangan. Karena keharmonisan bânnè kèng karena nganyarè kabin. Apa ca'na kalakowan arè bân arè. Paham? Taseppung sareng sè tellak tello', misalèpon bâdâ orèng kasus tellak tiga, ka'dinto arojhu' kalabân mamakè muhallil. Ternyata muhallil pas ta' kasokan ngakui mentellak, panapa ta' dinamakan khianat ka basa? Itu sebenarnya bukan khianat, memang haknya sè kabin. Haknya muhallil sudah. Ndak ada istilah perkawinan muhallil, ndak ada, haram. Kaulâ akabina kèng karena kaulâ dhâddhi muhallil, haram, batal nikahnya. Jadi perkawinan biasa. Mon pas bhâk-rembhâk sebelum, tellak tello' ghuru, Bu', nèka pertanyaanna, Bu'. Bâdâ orèng atellak tello'. Maka nèka usaha ngantos tello kali masa soccè. Marè tello kali masa soccè kodhu kabin bân rèng-orèng. Kèng arembhâk sè akabina. Sènga' bân marè ka polong tèdung sakalèyan, jhâ' bit-abit, lho. Sakalèyan bhâi. Apa polè paghi' patampor? Sènga' apa sampè' ghân marè apa enjâ', rè? Apa kor la apolong ghân marè apa enjâ'? Padahal enjâ' apa totok ta' rapa. Kèng samalem bhâi, pas ambu sènga' bhâi. Pas tellak. Itu makruh perkawinannya. Perkawinan kayak gitu makruh. Mangkana mon kè kerror ta' kasokan, ten. Soro bin-kabin biasa. Dâgghi' parkara kèng èpèsa, bân nikah, buru, pas tellak polè, ka'dinto pas nantè' tello kali masa soccè, pas abâli ka sè partama. Kèng mon paksa ènga' nèka perkawinan tahlil, kèya torèn, èbâbâli ta' èbâbâli, terserah sè ngabin. Sè itu haknya sudah. Ndak khianat, malah itu sè bhâghus. Tako' sè binè' pas ngoca', sè anu nè, cora' nyamanan bhâreng embiyan. Sè binè' pas ngoca', cora' lebbi serru bân embiyan. Ètuntut, dah. Di meja hijau, ndak bisa. Pernikahannya selesai, sah. Ndak bisa. Mangkana jhâ' li pas trapas mbiyan ka binèna. Mbiyan makè lo' parpanjhâ pegghel ka binèna nyèngghâ. Tako' mè' nèka. Nèka kadhâng anu, telecor. Ki mon bisa, nong tahan ghâllu. Ya mon parpan pegghel sapa sè ta' cermet nè? Jhâ' makè rèng binè' mon parpan pegghel jhâ' sakèng pas usaha bisa satellak. Pola tellak mon pa' polottong mon rèng binè' la. Jhâ' sakejjhâ' mon pegghel, teggâl montorè pèsa bhâi. Kan begitu kan? Trapas kan? Ya mon ma' kèng bânnè rèng binè' èyèssa'aghi, pola la ghâgghâr mon pa' polottong bhâi. Mangkana mon rèng binè' mintaan cerai tanpa ada sebab yang syar'i. Sebab syar'i nèka sè lakè', contoh ta' abhâlânjhâi. Sebab syar'i nèka, sè lakè', ompama pajhât la ta' nèng arep, ompama ghun akabin, pas ta' mabâdâ rèma sakalè. Pajhât la impoten, ompama. Ya, mon la andi' ana' lèlèma' ro laèn, kè. Ghi' la, anu, apa. La mèkkèr sè matèya bhâi, la ta' osa. Anu, mon ta' kèng karena syar'i, ta' ollè, bhunten. Amènta'an cerai. Mon pas bâdâ orèng binè', pas mènta cerai tanpa sebab syar'i, panèka ghu'-lagghu' dhâbuna Kanjeng Nabi dalam sebuah hadis sahih, panèka ca'èpon orèngnga ghu'-lagghu' ta' èsapa bân Allah, bâli' bhâkal ngaollè azab Allah yang pedih di neraka. Dhâddhi sè saè dâ' remma, tahan bhâi nyèngghâ, maca istighfar, maca sholawat. Kan mon pegghel parappa'na toju', tèdung. Mon pegghel parappa'na manjheng, toju'. Mon parappa'na manjheng, toju', tèdung, pagghun pegghel, lari. Lah, makè pèrèng la tèng-bhântèngngaghi. Kan modâ pèrèng, kan. Dâ' bâng lakèn bhântèngngaghi, larang jârèya malah. Ayo, boleh, apa, apa? Udah lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Oh iya, mari. Mau tanya, Kiai, bagaimana hukum niat iktikaf di masjid? Gimana? Apakah, bagaimana hukumnya jika lupa berniat iktikaf di masjid? Ndak, apakah, ya ndak apa-apa, Mas. Apakah tetap diganjar iktikaf selama duduk di masjid? Kalau ndak niat, ndak. Kalau ndak niat iktikaf, ndak. Ndak. Jadi sampèyan nèka mangkèn, tènggi. Sampèyan sekarang ini kan ngaji, maka pahala ngaji sekarang. Pahala ngaji, pahala seperti berapa ya? Mbiyan ngabâs ka sè morok, padâ bân sedekah jhârân 100 apa 1000 dâ' iyâ. Ngabâs bhâi. Mangkana mbiyan jhâ' kèdep ngabâs ghulâ, Mbak. Oke. Mon toju' nèng, napa? Toju' nèng majelis ilmu sesaat bhâi lebih bagus tèmbhâng ibadah 1000 rakaat tatawu'an. Itu yang diberi. Tapi kalau sambil lalu sampèyan ghellâ' toju' niat iktikaf è masjid, ghi' bâdâ tambâ'ân iktikaf. Sanèka. Iktikaf tadâ' mon sampèyan ta' niat, mon niat, bâdâ. Sanèka, ghi. Oke. Enten pon ghânjhârân, jhârân bârâmpa, Mas, mangkèn? Empon la ngabâs ka ghulâ bapaknya. Mangkana kan èberri' proyektor bhâi ghulâ è lowar. Kan malè ngabâs ka sè morok. Ngabâs ka morok nèka cè' rajâna ghânjhârânna, padâ bân sedekah jhârân. Wuh, menyan. Kèng mon kalowar, sampèyan ghulâ pas bâdâ nèng kalowar, sampèyan ngabâs ka ghulâ, adâ' la. Jhâ' ghulâ parpanta' morok. Sampèyan onèng iki. Anapa iki? Sakejjhâ' iki. Kan ta' kabhuru sampèyan. Kan marèna liburan panjang, pon. Karè duwâ' kalè pertemuan pas liburan panjang, molodhân. Pompong ghi' anu, pompong ghi' kenceng. Sanèka. Sampèyan ngonjhâng ghulâ bârâmpa nèng. Utai. Cokop. Coma saghun cokop ajâm sèttong. Ngonjhângan sè laèn ta' èberri'na dâ' kan ta' cokop. Sèttong kan gratis dâpa'. Sanèka. Ghulâ bân sampèyan nèka kodhu ajhâr anapa lambâ' Imam Syafi'i nèka ma' alèm. Ghuru abana nyamana Idris. Sèra? Idris. Beliau nèka nyamana Muhammad. Maka èkoca' Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Kèng orèng terkenal kalabân dhâbu Imam Syafi'i. Nyamana Muhammad ghâruwa. Kèng sampèyan terkenal Imam Syafi'i. On. Singkat cerita begini. Anapa Imam Syafi'i ini ma' alèm, 7 taon hafal Quran, saarè samalem kètab Muwatta' apal. Sè hadisnya hampir 1000. Apalagi saarè samalem. Bisa, ya? Matè sampèyan, jhâ' ghulâ ta' bisa. Pon. Ternyata Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i nèka bur-lebur ka pangajiân. Tello' sè èkaleburi Imam Syafi'i. Anu, abana, Idris nè. Tong, mon bâdâ pangajiân nèng è adâ'. Ta' rebbhu' nèng è budi. È adâ'. Karena nyamana napa nèka? Rahmat Allah nèka toron mon sèttong majelis sè cè' ngadâ'. Tong. Ya, mon la ta' kabuwâ ka dâri bâdâ remma. Dua, Idris nèka para rabu, kor la bâdâ rèng morok, sampèyan entar ka pangajiân, pas èangka' tanangnga. Èangka' tanang. "Ya Allah, ana' abdhina dhâr padâ bân kiyaè ka'dissa'. Ana' abdhina dhâr alèm padâ bân." Bân tatemmo bân kiyaè sè alèm, waro', pastè èangka' tanang. Apa di TV Habib Umar bin Hafid, "Ya Allah, dhâr moghâ ana' abdhina dhâr alèm akadhi Habib Umar." Terus begitu. Sè nomer tello', Muhammad, Idris ka'dinto para rabu orèngnga mènabi ka pangajiân, ka'dinto ca'èpon seringkali pottrana sè bâkta. Nèka. Iki kènè' lebur-lebur ka pangajiân. Kan ini kan Imam Ghazali kan, Imam Ghazali ka'dissa', abana Imam Ghazali bâkta. Apa pottrana? Bi' abana Imam Ghazali bâkta. Iya, pernah èduding, arèya ghu'-lagghu' bhâkal toronna katoronan rèng jâ-moljâ. Iyâ, padâ bi' Imam Ghazali. Jadi intinya begini, kaulâ bân sampèyan lebur ka pangajiân, niat napaè ana'. Ah, oke? Niat napaè ana'. Pola mè' sampèyan ana'na dhâddhi rèng jâ-moljâ. Ah. Jadi sampèyan bân ka kanto, sampèyan niat, "Ya Allah, empon jâ', jâ' papadâ bân Kè Musleh, la, la, la. La, la, la. Kaulâ mellèr kèng ta' ètemmo sampèyan. La, la, jâ', jâ', saporana. Bânnè, Pa', dhâr padâ bân Kè Musleh, la, la, la. Anu, nyarè laèn bhâi, nyarè laèn." Jadi sampèyan sanèka, "Ya Allah, dhâr alèmma padâ bân sè ngarang kètab sè èbâca Kè Musleh." Begitu saja. "Ya Allah, bâdâ, bâdâ kètab sè èbâca kaulâ. Dhâr alèmma padâ bân sè èbâca kètab Kè Musleh." Begitu. Terus ana'na angka' tanang, begitu. Pola teppa' lopot nèng, kemma sè pateppa' bân Allah dhâggi' padâ bân sapa, padâ bân sapa. Jelas, ghi? Iyâ, jhâ' rèng-rèng sowarghâ bhâi kadhâng pèra' burung maso' sowarghâ gara-gara polana tadâ' sakalè. Ngajhi ta' tao ngajhi. Kanca ta' tao andi' kanca orèng ulama. Di budina, bâ, Allah pakè adhâbu, "Bâ' andi'â kanca sè semma' ka ulama." Jhâ' la. "Bâ' andi'â kanca sè semma' ka ulama." Tanya'aghi jârèya malaèkat, "Bâ' andi'â kanca sè semma' ka ulama? Mon jârèya andi', koy? Mon jârèya andi', koy?" Kèng mon kakè, "Jhâ' ta' tao pacabisân, jâ' ko'. Ko' ta' tao acabisân, jâ' ko'. Ta' tao acabisân, enjâ' ko'. Ta' tao entar istifadah nèng majelis ilmu, enjâ' ko'. Kèng mon tang kanca, iyâ ko'." La gara-gara andi' kanca nèka, ghi' maso' ka sowarghâ. Ghi' maso' ka sowarghâ. Napa polè sampèyan pajhât la hadir dhibi' ka majelis? Ghu'-lagghu' nèka kan idente', nyan. Ya Allah. Bâdâ orèng sè ahli ilmu. Dâna, bân tao apa bân dâna jârèya bi' engko' ètètèpè ilmu? Bhunten. Bânnè kèng polana bâ'na ètètèpè ilmu bân engko' malè ngartè ka aghâma, bânnè. Bâ'na jârèya ilmu sajân bânnya' ètètèpè bi' engko' bân nèng dâlem atèna bâ'na. Ilmu sè bâdâ nèng atèna bâ'na jârèya bisa nyo'onnaghi saporana dhusana bâ'na kakabbhi. Kan sètan top-ngontop, nyan, top-ngontop, keluar masuk, keluar masuk. Ayo parèksanè carana Kanjeng Nabi. Apa ma' keluar masuk, sampèyan iblis? Bâdâ rèng alèm tèdung, ghuru, ayo. Anapa? Tako' kaulâ bân rèng alèm kènè' ka sè maso', ayo. Kaulâ angowa bâdâ rèng budhu pan-bârâmpan, ghuru, ayo. Dhâddhi rèng alèm tèdung, tako' iblis sè maso'. Kor sè alèm ta' tan-nyètan. Bagi alèm mon tan-nyètan. Ya, lho, ya, dhâddhi sètan dhibi' jârèya nyaman.